Om Swastiastu, Bapak Ibu lan alit-alit kelas lima, ané Pak Guru tresna sihin. Dumugi sareng sami sehat-sehat nggih. Mangkin pelajaran basa Bali ring tema satu, subtema B utawi tema dua, inggih punika kawéntenan mararaosan. Mararaosan sareng sor singgih basa. Nah, apa itu mararaosan dan sor singgih basa? Kalau di dalam bahasa Indonesia, mararaosan itu artinya percakapan. Percakapan di antara satu orang dengan orang yang lainnya atau dengan banyak orang. Ke percakapan. Yén di basa Bali madan mararaosan. Nah, di dalam percakapan itu kita harus tahu tata cara berbahasa yang baik dan benar. Nah, tata cara berbahasa baik, berbahasa yang baik dan benar itu di bahasa Bali namanya sor singgih basa. Sor itu artinya di bawah, singgih itu artinya di atas. Basa itu artinya apa? Bahasa. Kepada siapa kita harus berbahasa yang biasa? Kepada siapa kita harus berbahasa yang lebih tinggi, ya, yang lebih halus? Yén iraga ngajak timpal, dadi iraga mabahasa ané biasa. Yén iraga ngajak anak kelihan, ngajak anak beduuran, ngajak pejabat, ngajak bapak ibu guru, iraga harus nganggon bahasa ané singgih. Nika adané sor singgih bahasa. Contoh, yén bahasa biasa. Nah, bang Pak Guru contoh satua dumun, satua peceraken. Peceraken artiné cerita singkat. Wénten anak tua ngoyong di tegalan, di Blumbungan. Nah, nika ia I Kaki Labo, dan I Kaki Labo ia nongos ditu ngajak cucunné, madan I Gedé Labo. I Gedé Labo ngajak I Kaki Labo drika di sisin tukadé, maubuh-ubuhan, olah binatang peliharaan, nggih. Wénten sampi, ada kambing, ada siap, ubuh gitu. Nah, mangkin bang Pak Guru contoh percakapannya utawi napi mararaosan I Gedé Labo ngajak pekakné. Nah, pekakné jani ngomong tekén I Gedé Labo. "Gedé, kemo angonang sampiné malu ke tegalé alihang amah-amahan." Nah, nika bahasa biasa nika, pekakné ngorta tekén I Gedé Labo. Masaut jani I Gedé Labo. Saut I Gedé Labo. "Nah, Kak, jani icang lakar ngaba sampiné ka tegalé." Masaut I Gedé Labo. Bin tak sauténé tekén kakiné utawi pekakné. "Nyanan melahang ngejang sampiné apang tusing kanti ngeleb." Nah, nika contoh percakapan dengan teman atau keluarga sederajat. Nggih, nika contohné. Nggih, nah, dadi raga nganggo basa biasa. Nah, saumpamané yén iraga kal nganggo basa ané singgihan, ané tegehan, bang Pak Guru contoh. Saumpama alit-alit kal ngorta ngajak Bapak Guru. Nggih, kéto saumpama. "Om Swastiastu, Pak Guru. Rahajeng semeng, sampun tuni rauh ring sekolah." Ah, kan lén bahasané. Nggih. Artiné, "Selamat Pak Guru, selamat pagi, Pak Guru. Apakah sudah tadi datang sampai di sekolah? Nika bahasané singgihan. Yén ngajak timpalé, "Dé Angga, suba tuni teka di sekolah." Nika bahasa biasa. Nggih, nika madan sor singgih basa. Nggih, mangkin Pak Guru jelasin. Nggih. Nika sor singgih basa atau anggah ungguh basa. Di masih ada orang anggah ungguh basa. Nggih. Yén mabaosan di basa Bali, patut iraga nawang anggah ungguh paribasa. Nggih. Anggah ungguh basa artiné tata titi mabasa Bali. Nggih. Kénkén patutné mabasa anggon nyinggih anak, nyinggihang raga, nyinggihang buron, buron masih patut bang basa singgih muah ané lénan. Nggih. Anggah ungguh basa Bali liu anuné sorohné nggih, liu macemné. Anggah ungguh basa Bali. Abesik, ada basa Bali alus singgih. Nggih. Anggon kena, anggon nyinggihang sang sané patut kasinggihang. Muah sang sané patut mabebaosan. Umpama, Ida Pranda. Nggih. Sampun ngrayunan Tu Pranda. Nggih. Nika basa singgih. Nggih, basa alus singgih. Kedua, basa alus madya. Pertama kan usan nomor satu basa alus singgih. Kedua, basa alus madya. Basa alus madya itu artinya basa alus ané setengah-setengah, yang menengah-menengah. Nggih. Contohné, basa alus yang setengah, basa alus madya. I Biang ngajeng ring pawaregan. Nah, I Biang ngajeng ring pawaregan. Yén basa kasarné, I Mémé medar di paon, kéto artiné. Basa alus tengahné, I Biang ngajeng ring pawaregan. Nggih, nika basa alus madya atau alus setengah. Basa alus di bawah ada juga. Namanya basa alus sor. Ingetang nika anak-anak. Pertama, basa alus singgih. Kedua, basa alus madya. Ketiga, basa alus sor. Basa alus nika ada telu nggih. Basa alus madya, basa alus singgih, basa alus madya, basa alus sor, nggih, wénten besik, papat wénten. Basa alus mider. Nggih, yén basa alus singgih, anggon nak paling tegeh, Ratu Pranda, Bapak pejabat, bupati, camat, nika basa alus singgih. Mén basa alus madya, anggén anak ané agak betenan. Pak Guru, Bu Guru, nika dados basa alus madya. Yén basa alus sor gunané anggon ngalusang raga padidi. Nggih. Ngalusang raga padidi. Contohné, umpama iraga padidi ngraos tekén anak lén. Batis alusné buntut, to alus sorné to. Batis alus sorné buntut. Nih. Buntut tiangé keni lemat. Contohné nika. Artiné batis tiangé kena tiuk. Nggih, buntut nika alus sorné adalah, kaki itu adalah alus sorné buntut. Lemat itu alusné, tiuk alusné lemat. Nggih. Buntut tiangé keni lemat. Nggih. Nah, nomor papat, ada basa alus mider. Nah, dija manggo basa alus mider niki? Basa alus mider niki manggo ring sang sané dados pejabat-pejabat. Nggih. Nika anggon basa alus mider, contohné, rauh, wau, saking. Nah, nika contoh-contoh basa alus mider. Sampun anak-anak ngresep? Inti dari pembicaraan Pak Guru semua tadi itu adalah inti pembicaraan. Ini perhatikan, ya. Kalau kita mau bercakap-cakap, yén iraga dot mareraosan, harus iraga nawang anggah ungguh basa. Nggih, sampun? Nah, mangkin anggah ungguh basa punika artiné, nggih, anggah ungguh basa punika artiné bahasa ané anggon mareraosan rikalaning ngajak anak lén. Artiné, nggih. Kuda liyané anggah ungguh basa ané ada di Bali? Nggih. Liu ada. Nggih. Basa alus wénten papat. Kuda ada basa alus? Papat. Kapertama, basa alus singgih. Kedua, basa alus madya. Ketelu, basa alus sor. Kepapat, basa alus mider. Nggih, nika basa alus gén dumun. Bénjangan mara basa né lénan. Papat ada basa alus. Nah, mangkin mudah-mudahan anak-anak sampun ngresep penjelasan Pak Guru. Mangkin baang Pak Guru anak-anak contoh disampun mirengang video Pak Guru ané beduran. Contoh ngaé soal. Nggih. Ingetang, tulis dumun di buku latihan niki. Dadiang basa alus lengkara betén né. Satu. Nggih. Bapak Guru suba teka di sekolah. Nggih. Anggo basa alus. Nomor 2. Tiang meli buku dadua di toko. Nomor 4. Kaki Tangtung medar nasi. Nomor 5. Luh Sari manjus di kamar mandi. Nggih, nika karyanang basa alus. Nggih, menika dumun, dumugi kenak sareng sami. Nggih, Om Santi, Santi, Santi Om.